Riro mupanda wa mbatungwa, asika ve yandjerwe waendere. Nandi wayo, waendere, nandi wayo, waendere. Nongwina ko. Mbo kundra kako. Apendo kwenza. Ndo aipo. Ngore ngapura ngore kwa. Iri ro nambano. Luna. Gloria. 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 Akevuka. Gloria. Babe, ovengi nambano mara show. Bindi mara ndumba mbamba rimbi. Kwenda na kamera yanyi. Wait, one. Nafika. I like that happy face. That expression. Kwamba komundu ngu angry, muna kutja you are disappointed about something, don't be angry. Your face expression ngai smile uri. Full house. Just like those Americans, like ave fake to. Kutara, you look ugly. Etje. Mo rimemba ozombirando ovikuru, ombirando yomukaendu wandje tji pipi. Big reveal. Are you excited? Let's go eat. The container. Mena omeva pondondo pu vi vanga. Ka muna kundjira eṱa kutja mena. Ana yakandje kepi miyanda kaviti imwe. Ka muna kundjira eṱa kutja mena omeva ondondo. CD ya randanya. Pause now. Oh my God. Ooh, shade, the time is the, the plug. The plug. Atagoma. Ah, no, no. Please continue. Oh my God. You guys. Kapara kanti la video. You're still laughing. I did. The video. Yeah, he like your ring, actually. Yeah. Put the ring. Yeah, you must also die, you know. Let your fingers. It's one minute to go. It's 9. Don't worry, you need to be late. 10 past 9. You have to be late. She, yeah. Kwenda roka, I don't know. Ah, grandma, it's not, yeah, you must, now I'll take the white one. That one was a little bit closer. Okay, do it again. Me tjiti kakaṱiṱi mbo. Oh, come on, mo action, ano. Oh my God. One back. Yeah, pictures time. Those were just videos. Okay. Ah, owo mave na uri, ove you can be, I mean, the mother can be beautiful. Ngwa kondja, omwa tjike. Mambo maya kwa mjeri Mo zuu maku vi, oya mo zuu uri, the youngest one should be the beautiful one. Can you believe that? Yeah, it's what they want. Can't compare those two things. Moja kuna barabara. Oya mwa tjike. Madubura ali uja utupenda mwana. Hi na okukambura kuna kwa ri muno. Hi na okukamba. Ami ngara uri. Ana vana uri. Ai. Mu ri zungano. Okanza rimbo ka na okukupa. Imba kuna twa imbara no. Oya mo zuu maku vi. Akakata wandilete twa imbara mongoze yeṋu. Amba twa imba ya kakupira ku vi. Mbwae tjike, maku vi, mbwae tjike nambano, tjite ovyo pu wa kupire omundu warwe. Ongoze nambano wa. Inda onde ukatjo. Tjinga pe nombauri. Me toora haya pena. Enguru ono. Ndje matu direct. Okay. Mbo oukupiro weṋu u uta. Ovana tjembano. Ongwatenge pori. Atja Able no. Mwangi ondjo, ondjo wandje. Ndji kupa ndino. Jonongwira. Wala ile tini. No, dear, we are here. Just come back. Kono you gonna make up your like really, guys. Mandje, Master Esther. Angia ma de tjova ndano. Mutjova Able maita sana kayo. Ai kara du. I'm going to be selective, right? Do musari. Me ku tjiwa, osanini ka? Hi na okuzuva, ongoze me yeverwa. Hi na me ku zuu. O-preparation, you know, u na moto nane. Ozala nako nane, tjaiti ndjo. Mbona. Na ona. Osikatiya kamu itire mba, no, no. Kamu itire mba, mbwae. Amba ngo ndje. Mbwae, ya ukewe mbu. Komora, nambano beti. Able, ko kundjira ndje. Ova-vintage tjale tu katjitini, mbwae. Hapo nu tate ovikwaye? Maikare ambio, tji. Mwenye kurama ndje, nu hapo ka i mu tara. Hapo ka. Hapo ka. Okupi? Akandi mba? Marambe. Nomba. Ombo, ombo. Ombo, ombo. Yandje, indjo u tare. U tare. Oh. Ya, tjita nao, nao yomweze kwa tano. Okay. Ya. Ka na tjimbibi. Ya. Nambano imba tu hita pamwe nambano. Mbwae, ove wa munika nawa nu. Rumbo rwa Kahako. Kahako ngwa rino chiwanga. Irumbo rwa Kahako. Kahako ngwa rino chiwanga. Rumbo rwa Kahako. Kahako ngwa rino chiwanga. Nayo rumbo rwa Kahako. Kahako ngwa rino chiwanga. Rumbo rwa Kahako. Kahako ngwa rino chiwanga. Tarira omupanda wa Mbatungwa, Afrika, veyanjerwe waendere.